Jòdla nou désidé dè fè on rankont avèk tout lé zansien anplwayé a lépòk dè Cat Service. Kòm nou travay avèk Cat Service pandan 20 an, é ni 8 an apré nou pasé Match, nou pasé Super U, é ni 8 an dè sa nou fèmé é nou dispèsé. Alò, apati dè jòdla nou désidé dè réyini nou, é sé kè chak lanné, a dimanch Pak, sé kè menm biten-la, nou ké ka réyini nou, nou ké rèsté pasé on moman ansanm. Nou a Marigo, Zabitan, plaj dè la Voûte. Sé yonn dè méyè sit i ni a lè aktyèl a Zabitan. Sé on sit ki, an pé di, rézèvé, sé on sit kè moun pa two konnèt. Mé lè ou vin la a 4 è, 5 è, 6 è, pé enpòt lè ou vin la, ou pa ni koté pou garé. Moun koumansé konprann kè sé on ti plaj, dlo-la pa polyé, dlo-la pa ni ayen. É vwala kwa. É moun-la ka aprésyé sit-la onlo. O pwogram, mé sé Pak, donbré krab, diri krab, diri kolonbo kabrit. É tou sa i ka konsisté an tè dè Pak, sé sa i ni kòm, sé sa nou ni. Unity 141, dè Vyéfò. Sé zanmi an mwen. Pé enpòt sa ka fè, sé yo i la. Si an mò dèmen osi, koté yo ka jwé. Sé zanmi an mwen, pé enpòt sa ka fè, lé Andri, lé Rénia, sé zanmi, nou jwé boul ansanm, an pé pa fè on biten si yo pa la. Nou la jistan nou pé pa ankò. Sé biten a lé zansien Bayif. Sé Eric ki rèsponsab dè sa. Alò, étan doné i ban mwen fè on travay, an ka fè'y. Hen? Bouran mwen. Sa sé madanm an mwen, i adan biten-la. Alò, mwen adan biten-la, an ka touné'y, an ka viré'y, é pran bagay yo byen, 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 byen. Oké? Wè, é ayen pa pèd. Wè, ayen pa pèd. Gadé sa, gadé sa, gadé sa. Ayen sa wòz. Ayen sa wòz. Fò pa lésé sé moun-la san manjé. Annou alé, annou alé, annou alé! Erico! Hen pou wa'w. Èskè sa bèl pou mwen? Hen pou twa. Atansyon, lé ga! Fò dékolé! A ki jan ou touvé? Sé biten a lé zansien. A Match Service. Jòdla, nou désidé, antan kolèg, ansien kolèg, antan Cat Service, jiska Super U, dè réyini nou. Sa fè 7 an kè nou té ka travay ansanm, nou dépozé bilan, sa fèmé, é nou dispèsé, nou pa vwè nou, si nou ay fè kous. Alò, dépi désanm, sa té ka twoté an tèt an mwen dè réyini yo, jòdla rivé. An ka tyenn a di zòt kè sé on òganizasyon ki trè, trè lou. Fò té touvé dé patnè, dé zanmi, kon Sandro Desfontaines ki ni antrepriz élektrisité, klimatizasyon, batiman. Si zòt bizwen mèt on klim, zòt ké vwè Sandro, i ké ba zòt kat a'y. É i ké vin talè. É misyé sé la. Sé gras a li kè nou ni Unity. On espère que vous passerez un bon moment avec nous, d'accord ? Un grand merci à Jean-François aussi et son équipe. An òkès Vieux-Fort ké jwé ban nou, jistan nou, lè nou ké di arété, i arété. Si i koumansé a 16 è, i ké fini a minui. Sé lè nou ké di nou las, arété, yo ka arété. Dakò? Oké, lé ga. Enben, an ka tyenn a rèmèsyé sa i la dabò, paskè ni dòt kolèg ké vin antretan, ni sa ké vin a 16 è, 15 è, paskè ni sa té ni dé zobligasyon familial, yo pa té pé vin. Si zòt ka tyenn a lanné pwochèn nou rènouvlé, zòt ké konsèté zòt antrè zòt, paskè pou mwen, i rèd. An ka tyenn a rèmèsyé osi la municipalité de Vieux-Habitants, surtout le maire, ki ban nou tout lojistik-la. Nòmalman, lojistik-la alé. I fè délibérasyon, sé péyan. I fè pou mwen tit gratui, pou ayen, tab, chèz, chapito, lokal, tousa nou ni, poubèl, menm WC, i mété la ban nou. Alò, an ka tyenn a rèmèsyé, an di pasé fè on tou, an pa sav si i ké vin. Donk sa mè toupatou. Épi, lé kolèg dè Cat Service, Match, Super U, an ni dé nouvo kolèg a Bouyant, paskè an lagé zòt la, vwala, ni moun nèf, bagay nèf. An ni moun nèf, an ni dé ou twa ki ké vin pita osi. Nou ni on ti dékoratris, Sylvie René, ki vin dépi a 6 è di maten, mèt balon. Fò rèmèsyé tout moun i la. Nou ni granmanman-la ki la, avè linèt nwè a'y. I fè diri kolonbo-la, nou ni Hélène, tout on ékip. Yo chak fè biten a yo. Lé kolèg dè Bouyant, yo fè antré, yo fè chich. Sé mwen ki fè diri é krab. Nou ni on aparèy a kafé osi. Pou zòt pa dòmi, Kafé Chaulet ofè nou. I ban nou kafé, i ban nou tenbal. Alò, pa pè sèvi zòt, an ké mété an mach talè. Jack, Éric, toujours sourire le matin quand on arrive au travail. Éric koupé zèb, Éric koupé, i paré débroussailleuse et tout. Toujours sourire et toujours rayon de soleil. Ben voilà, toujours, c'est toujours ça. Souriant. Ouais, donc un très bon collègue à Bouillante à la Sève. Je m'appelle Sandro Desfontaines, représentant la société Quatre Énergétique, Quatre Bâtiments. Nous œuvrons sur la Côte-sous-le-Vent et sur la Guadeloupe, en faisant notre métier qui est la climatisation et tout ce qui est construction de maisons. On est dans le BTP. Et on aide les associations, on accompagne les associations, on accompagne les équipes de football, on accompagne les gens qui méritent d'être accompagnés.